होवे, फेर दो। माला रोणियों फेर दियो, बहुत बढ़िया। माला फेरने हेंगों ने अधिकार है। होवे। आ नहीं है भाई, आदमी आदमी फेर सके। होवे। और स्त्री पुरुष दो ही फेर सके। होवे। भगवान ने दो ही प्यारा है। आहा। ठीक है। तो रोणियों आपरे 12 ही आपरे गेणा गोटा, आभूषण बीजा टोटल पैर, लावक जुबक हो ने 12 रोणियों ही गुरु महाराज कने आय गई। ओहो। ए उठे आई जण टेम रे में गुरु महाराज कहवे, बायां, प्रताप सिंह तो माला फेरने हाले। होवे। थे कीकर हालो? के म्हे गुरु महाराज मारे पति देव रे हाथे हालों। ओहो। ए बायां, हाथे उठे विवाह नी। ओहो। उठे कोई मोमेरो नी, कोई शादी नी। होवे। माला फेरनी है, साधु रे हाथे हालो, उठे सन्यासी आपने लेणो पड़े। उठे गेणे गोटे ने काऊं करो, गेणो गोटो आभूषण थारो वे, ओहो। अब आप रे महलात में रख दो। होवे। होवे भाई, ये रोणियों 12 ही गई पासी महलात में। 12 ही जान, 12 ही विचार कीनो महल में जान के ओ हमें एड़ो राजपाट, हाँ। एड़ा महल माळिया, होवे। एड़ा गादी तकिया, ओहो। एड़ी ओमने दासियों। ओ भी एड़ा सोड़ ने उठे जमीन माथे होवणो, होवे। भूखो रहणो, पाळो हालणो। होवे। ओ आपणे जाणो है कोई नी। 11 रोणियों तो आप उठे जको नटगी। 11 रोणियों महल में रहणो स्वीकार कर लियो। राजा जावे भलो ही जावे। ओपे तो भाई राजपाट छोड़ों कोई नी। 12मी रोणी हेंगों पसे परणोड़ा। होवे। जकी रो नाम पद्मावती। 12मी रोणी पद्मावती रोणी ही। होवे। बा रोणी आप भंगवा वस्त्र मंगाया। ओहो। आभूषण मेल दियो। होवे। भंगवा वस्त्र करन आपणो पैर न रवाना आया रे बापजी रे कने। होवे। तो बापजी कने आया, गुरु महाराज, अठीने राजा, अठीने सेला, हेंग बैठा रवाने होयोड़ा। गुरु महाराज जी कह्यो के प्रताप, के थारे रोणी 11 तो आई कोनी। होवे। एक लार भळे आई री थी। होवे। राजा देखियो, राजा कियो तो ध्यान के हेंगो पद्मावती। होवे। राजा कही के गुरु महाराज, इने ही पासी मनोरी फेर मेलो। ओहो। ठीक है, एक प्रयास भळे है। अन रोणी ने प्रयास करो, जो रोणी प्रयास में खरी उतरी, होवे। तो थारे हाथे माला फेरी, अन खरी नी उतरी तो पासी महलात में जाती रही। होवे भाई, गुरु महाराज बोल्या, आई री बाई पद्मावती? के हूँ आई री। होवे। बाई, उठे तो पाळो हालणो पड़ी। रथ गाड़ी है कोनी। होवे। उठे तो भूखो तरो रहणो पड़ी। धरती माथे होणो पड़ी। जियो। अन व्रत करना पड़ी। होवे। तू भेळी तो हाले, पण उठे कोम काठो है। के गुरु महाराज, मारो पति देव व्रत करी, मारो पति देव रहे जठे मूं घणी माला फेरूं, पति देव री सेवा ही करूं, पण हाथे हालों। हाँ। तो पद्मावती, हाथे हाले तो इयां नी बैठेगी भळे। म्हे तो सन्यासी हों। आज तू मने बेटा हजम ले, थारा 6 महीना बाळ हजम ले, अन तू वस्त्रहीन हो जा। वस्त्रहीन हो जावे तो मैं हाथे ले लां। होवे। रोणी विचार करने आंख मीच गुरु महाराज ने याद कीना, हे गुरु महाराज। होवे। गुरु महाराज कहे, रोणी, हंके रो काम ही कोनी। मैं ही स्त्री रा जाया हूँ। हाँ। जन्म लियो है। प्रभु री माला फेर प्रभु तुष्टमान होया मोने, मैं ही है जको आगे बात, तू मारी मैया बण जा। होवे। अण गुरु महाराज ने रामानंद जी ने याद करन आप है जको शरीर रे हाथ दियो कपड़े रे। हाँ। जण टेम में गुरु महाराज कहे के हुआ मैया, बस पूरो होयो, म्हारे हाथे आगनो। हाँ। लो भाई, आज वो भाई प्रताप थोरा नाम पलटी। उण दिनों प्रताप रो पीपोजी होया। ने पद्मावती रो नाम सीता पड़ियो। हमें राणी हाथे ने पीपोजी हाथे, टोळी रवाने होगी। होवे। गागरोन गढ़ों टोळी रवाने हुई संतों री। होवे। हालता थका, हालता थका, हालता हालता, दौड़ता दौड़ता महीनो बेरो लागो। हवे। तो द्वारका पहुंच गया। हवे। द्वारका पहुंचा। द्वारका पहुंचिया जण टेम में उठे जान रात रिया। अन गुरु महाराज पीपे जी ने कह्यो। ओहो। के पीपा जी, अरे। ए सेला, हाँ भाई। आप है, आ है जागा भगवान कृष्ण री। ओहो। अठे फेरो माला, हाँ। माला फेर, ससे मनों माला फेरो, दो जणा आप है जको, आप है सीता, आप पीपा जी, दो अठे माला फेरो, ससे मनों माला फेरो, आप भगवान रे अठे रहे, सोवनी द्वारका अठे। होवे। अन थोने भगवान मळ जाई। एक रात गुरु महाराज रिया, गुरु महाराज हवार भळोण दे पीपे जी ने, आप उठों गुरु महाराज आप टोळी लेन पासा काशी रवाना हो गया। हवे। काशी रवाना हो गया, गुरु महाराज तो काशी गया परा। पीपोजी उठे ही माला फेरे। हवे। तो अठीने पीपे जी जोड़ायत सीता है जो बा ही माला फेरे। हवे। अन पीपोजी माला फेरे। ओहो। तो माला फेरतों फेरतों पीपोजी रोजीना ही माला फेर हवार रा दर्शन करने वास्ते मूर्ति रा, भगवान री कृष्ण री मूर्ति सेवा करे जण टेम में पुजारी। होवे। जण टेम में आप सेवा में जान हाजिर हुवे। ओहो। वो तो एक दिन पुजारी ने पूछ्यो। होवे। पुजारी ने पूछ्यो, रे पुजारी, भगवान कठे मिले? हाँ। भगवान कठे मिले? हवे। पुजारी कहे, तो सेवा कोण री करों भी? तो ये भगवान है। हवे। आ मूर्ति है, आ सेवा करों, जगे दीवो है, जोतों हाले, अगरबत्तियों करों, आ सेवा भगवान री है। हवे, भगवान री करो सेवा तो। सेवा तो भगवान री करो। हवे। तो रोजीना वो दिन में दो ही टेम सेवा में, दो ही टेम में हमें पीपेजी पूछणो शुरू कर दियो पुजारी ने के पुजारी सही बता, थूं अठे रोज रहे। हवे। अन भगवान कई जगह मिले? तो पुजारी ओतरो तंग आयो पीपेजी। अरे। पीपेजी तंग आयो जणो पुजारी विचार कीनो। हाँ। के पीपोजी पहला एक टेम पूछता, हमें दो ही टेम पूछे, भगवान कठे मिले, अन भगवान ने पीपोजी जाणे कोनी। अने एड़ा भगवान है कठे, मैं तो भगवान अन हजमो। हाँ। एक दिन पुजारी पीपेजी ने कयो, अरे। के पीपाजी, हाँ। भगवान तो थोने सही बात करो, अठे है कोई। हाँ भाई। तो कठे है? देखो बा भमरी पड़े, उठे होवनी द्वारका। हवे। अन ओ पाणी है जको जणो गलेटा खावे उठे जो पावटिया है, अन भगवान रा महल है मों। जो उण दरियाव में भगवान मिले। हाँ भाई। तो पुजारी तो भाई पीपेजी ने खत्म करने वास्ते वो दरियो बतायो। हाँ। पीपेजी भाई हास मान लियो। ओहो। पीपेजी पुजारी रे कहणे हूं गया, पीपेजी उठे वो पाणी गलेटा खावे, पुजारी कयो भाई उठे के भगवान रो बा महल, आडा आडा पाणी गलेटा खावे। ओहो। दीघा महल है मों दरिये में, सोनी द्वारका अन तळिये है। पीपेजी रे पुजारी विचार कीनो, पीपोजी रोज पूछता रहे, खत्म हो जा, गिरे मिटे। अन पीपेजी मान्यो सही सलामत हास। हवे। पीपोजी उठे जा परा ने आप देख अन आप विचार कीनो भाई भगवान ने मिलणो आयो, हमें जरूर मिलणो अठे ही है। हवे। होवे भाई, पीपोजी कूदणो मतो कियो अन सीता बोली। हवे। कि गुरु पतिदेव, आप आगे कूदो, मैं ही हालणी साऊं। तो के थूं ही आवरी लारे। हवे। पीपेजी दरिया में जको दरिंग मार ली। तो लारे लारे जो बस सीता ही उण दरिंग मार ली। मार ली, ओहो। दो ही जणा यहाँ पे बस आँख मीस समकी मारी दे दरिये रे मों। ओहो। दरिये में आगे गया है धके, तो पीपोजी आगे गया दो ही जणा। तो भगवान रे सोवनी द्वारका मों महल माळिया बीजा, मां भगवान वैकुंठ धाम लागोड़ो है। अन मों लक्ष्मी जी और विष्णु भगवान दोनों ही मों बैठे। हवे। तो आप देखे जो तो घड़ी तो आपरा रुक्मणी कृष्ण नो रूप, हवे। विष्णु नो रूप। ओहो। जाय ने उठे गेट रे धके जाय न दो जणा ऊभा रिया है, भगवान ने देखे तो भगवान है जो मों आगे बैठा। हवे। पीपेजी विचार कीनो रे अठे तो कई बार या माला फेरो। हवे। पुजारी भलाई हासो। पुजारी के अठे भगवान कोनी, उठे मिले। पीपेजी आपरे भोले मन रो में यो, पुजारी रे कहणे गया तके भगवान बैठा, आप उठे गया परा। हाँ। अन भगवान रे आपरे जा उठे बैकुंठ धाम में भगवान रा दर्शन करिया। हाँ। तो पीपेजी ने भगवान उठे गादी दीनी। हाँ। सीता रे लक्ष्मी जी गादी दीनी, आप उठे रिया। तो पीपेजी ने कयो के पीपा आ गया। हाँ। तो आयो है, हाँ। हमें कऊं सावे? अरे। के बापजी, म्हारे जलमणो मरणो नी, आपरे जो बैकुंठ में रहणो चावूं। तो मने जो म्हारे ने आवण जावण आवागमन मिटा दो। भगवान के तथास्तु। तो उठे रिया गाजविया, तो दन हात बीत गया। होवे। तो पीपेजी भाई नेसो कर लियो। के भाई भगवान अठे तथास्तु कर दियो भाई रह जा। तो पीपोजी अर ने जो सीता जी तो नेसो कर लियो भाई, निर्भय हो गया कि आपां ने भगवान रहणो कह दियो। जण टेम रे मों हातमो दन उगो है, भगवान पीपेजी ने कयो, हाँ। पीपा, क्या? तू जा परो पाछो। हाँ। अजे समय होयो कोनी पूरो। समय पूरो होयो जण थने बैकुंठ में विमान मेलो। हाँ। ने तू थारे विमान चढ़ न आजे। पहली बात तो आ समय पूरो होयो नी। हाँ। दूसरी बात, थने पुजारी कयो कि भाई अठे भगवान मिले, सोवनी द्वारका है। हाँ। तो पुजारी रोजीना आन उठे रात दिन पहरो लगावे भाई, वो पीपोजी हाथ में अण जगह खत्म हो गया, पीपोजी है कोई। रोजीना देख भाई, मरियो पछे दरिया में बाहर आई। तो जण टेम रे में थोड़ी देर हूं वो पुजारी हमें नंग करने आई उठे, भमरी पड़े उठे। अन जेड़े थूं थारे जको पासो हागे मार्ग पकड़ ले। होवे। जा परो, और समय पूरो होयो कोनी थारो। हमें थारे बीजो, थारे तो तप बीजो करणो काम कोनी। थे सदा तो बैठा रहजो, उठे आराम करजो। थारो समय पूरो हो जण विमान आई। दो वारी थारे हाथे हाजिर थे थारे। तो सीता जी ने, पीपे जोड़ायत ने लक्ष्मी जी दुपटो दियो। हाँ भाई। सोने तारों रो बणोड़ो, अन माथे जो पन्ना जड़ोड़ा। होवे। तो हीरों हूं के पन्ना हूं सावे। हाँ। तो पूरा पन्ना हूं जड़ोड़ा, पूरा वो दुपटो। होवे। भगवान पीपेजी ने मूंदड़ी दीनी। होवे। के थारे जो अंसा होती रही जण टेम मूंदड़ी मों कर देखणो। वैकुंठ धाम भगवान कऊं करे, मैं कऊं कर, सब दी। अन थारे अने जरिए थारे बैठो रहे। अठीने पुजारी वण दरियाव रे माथे वो नंग करने आयो, पीपोजी अण जगह कूदिया। होवे। जड़े पीपोजी ने बा सीता दो हबड़ा आदमी बारे आ गया। बारे आया, मानो काळजो फाट गयो। ओहो। पुजारी रो। हवे। पुजारी देखियो, अरे, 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 आ तो न होया। हाँ। अण जगा कूदिया। हवे। अने पीपोजी ने पीपी जोड़े आया कठो। ओहो। पुजारी है जो एकदम तमस खान पड़ियो हेठो। पीपेजी हाथ में हाथ झाल बैठो करियो। हवे। पुजारी, होयो कईं थारे? ओहो। बेहोश क्यों होयो? हवे। पुजारी वो बेहोश होयो तो मने पीपेजी बैठो कियो, बैठो करने पूछ्यो, जान पीपेजी रे पगे पड़ियो। हवे। ए पीपाजी, म्हारी ही जगा हूँ बता दूँ। हवे। तो बता दे, था ऐसा होनी सी। तो के थे रोज तंग करता, हवे। मैं तो कह्यो तो री बड़नो। हवे। के भगवान अठे मिले, सोवनी द्वारका है। अन हसण भगवान मिल गया थाने हाथ ने आज गयो ने। हवे। जणो के, साँ भगवान मने मिलिया। ओहो। थे थारे मन में कईं जाणियो, मैं तो थने सही जाणियो। हवे। अन वास्तव में सही तू हो। हवे। भगवान देखे, सोवनी द्वारका में भगवान रे। हवे। ओ जो सीता ने दियो दुपटो ओढ़णे। ओहो। लक्ष्मी जी, मने दियो मूंदड़ो हाथ रो। ओहो, जियो ना। वाह भाई। पुजारी ने कह्यो पीपेजी, के पुजारी क्यों रे लारे? हवे। अजे तो भगवान उठे वहां में बैठा है, थारे जाणा थारे, जा कूद जा। हाँ, हाथो हाथ। हाथो हाथ। हाँ। पीपेजी के, पुजारी कहे, भाई मारे नहीं कूद लोगे। अब तो मूर्ति सेवा कर। हवे। ओ वाह भाई, पीपेजी उठे भगवान दर्शन कर हुया रवाने। पीपोजी रवाना हुया, जो पीपोजी गया परा टोंक जिले में। उठे एक दीदी आश्रम है, आश्रम में। हाँ भाई। दीदी आश्रम में उठे जान पीपेजी, आप खासो बोळो है और मोटो। हाँ भाई। उठे जान पीपेजी कुटिया बणा दी। ओहो। अन दो ही जणा आप रे कुटिया में बैठा। हाँ भाई। टेम माथे भगवान री माळा फेरे बैठा। अरे। एक दिन विचार कीनो पीपे जी, कहो के बैठा बैठा कहूँ करो, हैंग चीज में पाप है। हवे। अंगरख में पाप कोनी। अंगरख ने कहूँ के खमीस पुठिया हीड़ना, जको ए शरीर पुठियो हीड़नो, घाघरो हीड़नो, इणमें पाप नहीं। पाप नहीं है, इणमें कोई पाप ही नहीं है। हाँ। कोई तरह रो पाप नी, हीवणो करे जके रो। हवे। पीपे जी आप हुई लाभ री हाथों माथ हीवणो करता। हवे। तो पीपो जी हीवणो करनो हरू कर दियो, तो वो काज बटन करे सीता जी। हवे। पीपो जी करे हीवणा। अरे। तो पुठिया हीड़े। हवे। तंगड़ी हीड़े, हाँ, घाघरो हीड़े। हाँ, हाँ। वो धंधो करे तो हीवणो घणो ही आवे। तो आनो दो आना मजूरी बने पीपे जी ने दे, पीपो जी करे हीवणो। हाँ। मांग न खाणो नी। हाँ। आपणे जन तक अठ रहां, विमान भगवान रो नी आवे, जड़ रहां, जड़ हम कमा न खाणो। हुवा भाई, नरसी जी महाराज फरता फरता, ये भगत तो हा। हाँ भाई। एन गुरु महाराज रे कारण काशी जावे, जन टेम रे मां पीपे जी रो आश्रम देख्यो, हुणोड़ी के पीपे जी ने भगवान मिलिया। ओ नरसी जी जावे आन पीपे जी रे आश्रम में आशा लेन गया। ओए। जे पीपो जी जो मिल जावे, हमने गुरु हो जावे तो हमना जो को कल्याण हो जावे। हवे साहब। पीपे जी रो पूछ पीपे जी रे आश्रम में गया, कुटिया में। जियो। एन नरसी जी जान पीपे जी रे पगे पड़िया। हवे। नरसी जी जान पगे पड़िया। नरसी जी रे गुरु धारणा पीपे जी कर दीनी। ओहो। पीपे जी उपदेश देखाड़ दिया। हवे। पीपे जी उपदेश देखाड़ दिया नरसी जी ने, नरसी जी उपदेश लेन गया परा। पीपे जी कहे, भाई, ओ धन माल बीजो हमने काम नहीं आवे, भगवान री माला फेरनी। तो नरसी जी पहला ही माला फेरता। हवे। पण धन माल वैंटणो हरू नी कियो। हवे। ओ भाई, भगवान रो आवाज हुयो। ओहो। नरसी जी माला फेरे, पण धन 1 रुपये रो दान नी करे। पीपे जी ने हात दन पहला आवाज हुयो के भाई पीपा, थारे कने कहणो होवे, मिलणो होवे तो मिल जाये। हात दनों थारे टाइम पूरी, विमान आवे थाने लेवण वास्ते। हाँ भाई। जणो आप दृष्टि लगाई, आपे गुरु धारणा एक ही कीनी, सेलो कियो नरसी ने, तो नरसी कीकर कहूँ कर रियो है। हुवा भाई, नर दृष्टि लगाई, तो वे तो सिद्ध पुरुष है। रात री समय आप हूता जंटे में ध्यान लगा, दिन उगे पहला प्रभात रा है जको गया परा नरसी रे द्वार। हवे। तो शरीर तो हो उठे टोंक जिले में, हवे, ददी आश्रम में। ओहो। एन आप जीव है जो गयो परो जूनागढ़। हवे। जूनागढ़ में जान प्रगट होया, उठे शरीर धारण कीनो। एन नरसी जी बैठा। नरसी जी बैठा, नरसी जी ने जान आपरे माथे पोतियो बांधोड़ो। हवे। पीपे जी रे। हाँ। पोतियो रे में हुई घातोड़ी। ओहो। हुई जान नरसी ने हूंपी। हवे। ले भाई नरसी। म्हारे तो भाई टाइम हो गयो पूरो, मूं तो हवारे है जो जाऊं, चोलो छोड़ूं। हवे। ने तू आवे जणो स्वर्ग में हुई लेन आजिया। ओहो। नरसी जी ने वो सिद्ध पुरुष ज्ञान हो गयो। हवे। गुरु महाराज के हुई लेन आजे, गुरु महाराज इतरा अपणा गुरु महाराज बहु हुई नहीं हाली तो माया कद ले जाऊं। हवे, हुई को हाले नी तो। गुरु महाराज, हुई को हाले नी। हवे। नरसी जी तो आपरे जो को छप्पन करोड़ री माया वैंचणी हरू कर दी। हवे। गुरु महाराज आपरे गया परा पासा। हाँ, हाँ। हात दिन पूरा है, गुरु महाराज गया बैकुंठ धाम। दर्जी रो करता काम। हवे। जणो दर्जी रो काम करता, जन टेम रे मां बारे उठे। ओ दर्जी क्यों माने? दर्जी इण कारणो माने, पीपो जी हुया गुरु, हाँ भाई। एक दर्जी रे गुरु होया। आहा। दर्जी रो काम ही कियो, दर्जी रो काम हुई, दर्जी रो हुया गुरु पीपो जी। ओए। उन पीपो जी बे विमान में सिधाया। ओए। उन दर्जी पीपो जी मानण ढूका। ओहो। तो सा भगवान बैकुंठ में गया बे तो पीपो जी तो। अरे। सीता जी बैकुंठ में गया। आहा। खाया पिया राजी किया। किया।